So, bisch fertig geworden im Garten? Ja, des untere Stick han ich geschort. Also, na langt's für heit. Na kenne mer jetzt e bissel hinaus bei dem scheene Wetter. Ja, heit scheint ja d'Sonne. Isch ebber vorbeikomme, mit der geschwätzt? Ah ja, des isch halt, wie's isch. Da kommen se alle vorbei und so: „So, dusch schore?“ Ja, des isch normal. Der Schwabe sagt zunächst das Offensichtliche, um ein Gespräch zu beginnen. Ja. Ah ja. Die Zugezogene sin net so. Die froget sich tatsächlich die Sache, die se net wisset. Zum Beispiel heit: „Da liegt aber viel Altpapier auf der Straße.“ Ja, jetzt grüß Gott, Frau Laugaweck. Heit isch Altpapiersammlung. Heit isch ja Altpapiersammlung. Weil die Vereine damit oft ihre Jugendarbeit finanzieren. Deswegen isch heit Altpapiersammlung, ganz normal. Wir wünschen euch einen schönen Tag. Tschüss. Tschüss. Hey Leit, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in mein Kanal rei oder auf mei Homepage, da hat's e ganz netts Programm. Bei uns isch nämlich ebbes bote.